Ya'ahowu fefu ira talifusögu si sagörö Tanö Niha, he si so ba Danö Niha andre ba mendrua manö göi si so ba danö siefo. Ifuli zui faondra ita, falukha ita, ba wamadunö-dunö khöda si sambua manö-manö ndra satua danö. Ba gotaluada göi ba no tohare ndra talifusöda, ya'ia da'ö Gade'o Hulu, moroi ba mbanua Sibohou Sara, Kecamatan Alasa, ba so göi ba da'e khöda dalifusöda zui Gada Ama Lisa, Ya'ahowu. Moroi ba Desa Ombolata, Kecamatan Alasa. Ba zi ma'ökhö andre da ututunö khöda sambua manö-manö ndra satua danö, si tobali famaha'öda, ma famaha'ö ndraono si bohou ebua ba ginötö andre. Lau Gada Ama Lisa, lau Deo, so sambua manö-manögu khöda ba zi ma'ökhö andre. Lau. So samösa zatua, sotöi Ama Wa'edöna. Ba so göi sambua khönia ndraono, Wa'edöna döi. Ba fo'omo nama Wa'edöna andre sa'e no ara iröi gulidanö. Ha tö darua-darua ira ba omo. Ba hewisa wa si mane da'ö ba mo'okhöta ma'ifu. Samuza ma'ökhö wa'ila ara, ba tema fahuhuo ira Wa'edöna khönia. Imane nama Wa'edöna khö nonia, "He nogu, arakhagö sa'ae ndra'odo ndrö atua, tebai mboto. Ya'e goroisagu khöu. Ya'e gokhötagu andre no u'irö'irö'ö." Ana'a, dusa göi no u'irö'ö önö ngawua weti no ube'e ba da'ö. Aduh. Ai, lö ta'ila ada masa ba da'ö bakha sa'ae Gada Ama Lisa. Oh, ya, nasi da'ö. So gana'a sa, so, so zaefu ba tanö bö'ö. Ba fatua lö ube'e khöu da'e. Börö me ha ya'ugö wangali mbörösisi khögu. Lafotöi ndra'ugö ndrö ba gamaedola zatua, likhe ba ewali. Aeha musöbi ana'a ba ladiwa'a. Andrö fatua lö mate ndra'o. Tema lau faguru nogu. Ai guru khöu kazia. Hana? Manowai so no dumö. Manowai so zohalö gana'a da'a. Ana ba tola ma'ifu fataha ndra'ugö. Ba böi taha, ba zi mane molu ba ofanö. Ba ohe sambua weti gana'a andre. Lau. Ndrö yua khöda Wa'edöna yua, ba lau ba Ama. Na si mane da'ö ba mofanödo mae molu banua. Lö ara wa'e me no irugi mae molu banua, ba mangona khöda Wa'edöna yua ba mofanödo e Ama. Ai ba lau be. Ya yua lö uzara-zara ba wa khöda Wa'edöna. Irugi sambua banua. Na ila ba da'ö so zatua. Da'ö dönia Ama Wondreka. Aduh. Irugi khöda Wa'edöna, ya'o dua. Ya'ahowu le ma'uwugu. Hana wa so? Tenga hadia wa sodo dua, nifatenge namagu ndra'o Ama Wa'edöna. Omasi ndra'o mena'ö faguru kazia khöu. Da'ö niŵa'ö namagu, ba si tobali fangandrö saohagölö. Ba ya'e gana'a, ba si sambua weti andre ube'e khöu. Aduh. Imane amada satua, Ama Wondreka mege no, lau ba ma'uwugu. Hadia ia zambua da'ö, böi mangasö-ngasö ndra'ugö, talau ofakese-kese. Ara ira fakese mege no mega male sa famadeo. Ba safuriania imane, ba lau ofanö sa'ae ba da ube'e khöu fetua tölu. Na ö'o'ö da ya'i, ba sandrohu fa'aurimö lö tekiko'ö. Yo hadia da'ö ba dua, yo ba sara töngöni be ba börö dödöu. Ya'ia da'ö lau zi sökhi. Aduh. Zi ambike nomo? Si dua, tolo zabu tödö. Ba si tölunia, böi lau zi lö atulö. Zi lö gino. Lau. Da'ö fetua duada Ama Wondreka. Töi wa Wa'edöna, io lau ba dua. Wirö'ö ba börö dödögu. Ba mofanödo iba lawe, töngöni bedegu. Lö ara ba mofanö khöda Wa'edöna wöi, mangawuli ba nomo. Ifatunö khö namania Ama Wa'edöna. Yo ama, no usöndra mege no ba no möido faguru ba no ibe khögu fetua so duagu mege sotöi Ama Wondreka. Yo lau, hadia da tutunö khöda? Lö ara ba itutunö mege no khönia nama, itutunö khönia Wa'edöna khö namania. Yo ibe khögu tölu fetua ama. Sara, lau zi sökhi, dua, tolo zi tosasa tödö, ba tölu, böi lau zi lö atulö. Yo alai ndra'ugö le Wa'edöna, imane nama Wa'edöna. Kazia niŵa'ögu khöu i. Ata khöu fetua da'ö. Hadia khöu fetua da'ö, isa wa tolo zi tosasa tödö. Ahori da'ö be dania. Ahori da'ö. Aduh, ndra'ugö sa. Tenga da'ö niŵa'ögu, alai ndra'ugö le, zaya-zaya gölö khöu si sambua meti mege no. Tenga da'ö niŵa'ögu khöu kazia. Kasunia de no taha na mbögö. Da'ö me no taha. Lö i'abalatu. Lö i'abalatu. Bawa ba khöda da'ö be Ga Ama Lisa lö i'atai. Fato. Fato, ai, jam, aya. Afönu da'ö sai. Da'ö ma kasunia da'ö dania khöda khö nama Wa'edöna. Fuli ofanö ba hemolu banua. Tenga e da'ö. Ba fuli zui ohe sambua feti gana'a. Imane Wa'edöna, i ba lau Ama. Si manö zui da'ö le Ga Ama Lisa ha miwo manu. Ba zi lima si lö wöi, omoso khöda Wa'edöna, mofanö möi faguru, ba magi kazia. Mofanö-fanö zui Wa'edöna. Irugi sambua gatua le Ga Ama Lisa. Na na owe falukha ira. De'u. Owe göi te'u ba wesu. Feki mege no. Te'u datu baluku. Ha fato mane itoto'ö mena'ö, otohare niha. Imane khönia, "Hana wa ötoto'ö da?" Ayu lu, "Iyo ma utoto'ö da, mubunu da'ö." Imane khönia niha mege no, khö Wa'edöna, "Hana?" Lö ila wa te'u da'ana idödöhi-döhi fefu ngawalö. Samakiko sinanö. Samakiko sinanö. Alai ndra'ugö. Hadia ni'angeragö Wa'edöna göi, fetua duada Ama Wondreka mege no, tolo zi tosasa dödö. Aiza me? Imane khö niha mege no, "Iŵa'ö, sambua khöu sa'ae le baluku. Böi bunu ia, efasi ia. Ya khöu na ibe khöu gana'a sambua weti." Oh, iyo niha mege no, yo hana wa. Ah, makanannya ta. Aduh. Halö-halö khöu da'ö tau. Ifefasi lu. Ifefasi lu. Aduh, halö khöu sambua weti gana'a te. Lö zara-zara khöu gamalisa de'u. Ai, ihalö mege no, ai, ihalö mege no. Weti ba, ai, gana'a ba weti. Ba moso göi khöda. Ai. Wa'edöna ifefasi mege no. Ti. De'u. Moroi de'u. Mangawuli zui ba nomo khöda wa'edöna. Fatunö khönia mane ba, "Ya, ma no ube'e gana'a sambua weti mege no ba niha." Iyo, ba ifatunö mege no ba hana, iyo, ba si mane, ba si mane. Ifuli zui moföna mane alai ndra'ugö. Obe'ö nangi gana'a. Obe'ö nangi gana'a sambua weti zui ia ukawangö, alai ndra'o ndra'ugö le fa'edöna. Ba khöu wa da'a. Ha börö-börö de'u khöu. Ai. Wow. Öfa weti tö gana'agu wa'edöna. Fuli ofanö ba zi mahe molu mbanua. Wow. Oto pua sa'ae gamalisa nde ohe? Oto pua weti sa'ae? Tö'öfa. Tö'öfa tö. Wow. Yo, wa'edöna lau. Si manö da'ö zui ha mahemolu si ulö wongi le si tobaha mofanö khöda maedöna. Yo, he sapa feti kana'a zui. Yo, he sapa feti kana'a zui khö nama maedöna. Atö tölu toröi? Atö tölu toröi sai. Mowanö-wanö zui ia. Baik, irugi terima. Sawa gatua maedöna mege no le deu. Ana. Owe foda ira samösa niha. Pasara khönia nasu. Satu. Ba ira ia itaba nasu andre. Ana ira ibali'ö göi. Makana, mai. Makana niha da'a göi niha andre. Makana. Lo ba khöda da'a be da'a. Ada la foto da'a khöda tapo. Tapo. Ija ba he? Iya, betul. Ba tenga itabo meföna mbali. Laila hadia, ya, iya. Mbali oi ila-ila. Ha fafato me nö itaba me nö niha da'ö, wa ikatau wa'edöna. Aduh. Kena manugu böi, ha, wö taba ia. Yo hana. Yo böi le, yo. Yo bali, yo, sukuna khögu. Imane mege no niha sokhö asu. Yo sepada khöu sa liwali. Ya na ikhöu sa profeti kana. Aduh. Folo ia khöu na suta'u. Hadia zi so ba wangera-ngera manö khöda wa'edöna. Fetua duada mege ba Wondreka. Lau zi sökhi. Tolo zi tosasitödö. Böi lau zi lö atulö. Da manö so ba dönia. Mangawuli zi khöda wa'edöna. Lö ulö wangerai gösa ega marisa hewisa wa wönu nama wa'edöna khö wa'edöna da'a me na ba ginötö da mege so ita. Otölu weti sai. Ya. Atö tölu tö. Tö tölu tö. Alai kau bu, yo. Wa khöu sa'i bali, lula ututu me sa'e hewisa wa mofönu ya, atö mena na mua na abölö manö nama wa'edöna yai. Ba tenö ihundra to ba dan, andrö gita ama ifu, abai si tola ifalu-falu ta ai, ba fönu-fönu ta manö. Fakara ya mofönu. Fakara ba mofönu ama, tebai mai fu sai börö watua. Ba lö olohi dödö nama wa'edöna, iwa lö wa'edöna. Alui, ya töla otoan. Ai la faguru kazi ya. Aduh. Yo, wa'edöna yo lau ba. Si mane da'ö zui. Ba zi mane molupa no ma mofanö khöda wa'edöna. Ba yo he sapa weti kana'a. Au gede torega marisa. Töbö buat. Atu ko töbö he weti kana khö namada wa'edöna. Mowanö-wanö ia gamalisa. Lara zui falukha ira ba sapa gatua. Oto fesu mao. Aduh. Yo hana ba, kena fesu mao. Mane-mane zui toto da le gam auto are. Sama-sama fesu. Ia ba toto da, ia ba. Bufoloi. Ia böi. Makana zui dana, wa folo. So gi ba ginötö dada, ba kamarisa. Edeo ana. Iya. Tebai lain, lain dana. Oh. Lafeta. Lafeta, aduh. Iya, ya. Ia böi le, imane mege no Wa'edöna khö niha mege no sama-sama fesu ba mao. Khö dödöda foroi ia. Ya, ena'ö ube'e khöu sapa weti gana. Aduh. Ya, mege no niha, mege no sa yo, da khö mao. Ya. Ufazawa peti. Ufazawa o weti da'ö khö iu gana da'ö khö ba. Yo la ba. Hali ese khö mo da'ö. Doro i khögu. Petimu. Weti sukana da'ö khö. Aduh. Hali mege no niha mege no gana ai so ba weti ba mosugi khöda Wa'edöna ba. Itoto'ö fesu mao. Mangawuli zui khöda Wa'edöna. Ifatunö zui khö namania. Fiŵa amania sa töfa lö megege. Ele nogu, alai na tobali lumana ndra'ugö andre. No sa i'ohorigö ba wafanö-fanö ba si lö elu-eluaha manö öfa weti gana zi no irö'ö zi no araku idanö ba zi lalö. Niŵa'ögu khöu, aefa guru ba wangai kazia, ba mosoi ndra'ugö, ha'ö ila de'u, ha'ö ila mao, ha'ö ila nasu. Ötoloni ba ebania safua weti. Kana alai ndra'ugö na tobali tosasa ndra'ugö. Lö zui olohi dödöna mawa'edöna lö Gamalisa. Yo ma'e molu mbanua ofanö. Ae faguru alui kazia, ba fuli zui ohe sambua weti tö. Aduh. Lö ara zui lö Gamalisa ba zi ma'e molu mbanua wa mofanö khöda Wa'edöna. Itöröi zui nomo sebolo. Itöröi gatua. Irege ofeta ia ba wewe nasi pelasi Kamalisa. Irugi wewe nasi ana ofalukha khönia niha zi möi fagai. Aduh. Ola osa'ö lihulura ba goni. Yo ada na khöi bakha so khönia Wa'edöna. Apa eda bakha Wa'edöna. Hana. Boleh tiba we. Yo sebagu khömi le mifoloi da'ö le yo. Ha, ba mi aha bai da'ö. He, sama le mu. Apa ikö marasa dak sama ke. Mufoloi, sama mufoloi kö. Ya khömi nai robi khömi sambua weti kana. Böi sa'ae le yo. Mifoloi ha bai da'ö. Mifoloi ha bai da'ö. Aduh. Lö ara ba ihalö niha mege no weti kana ba moso göi khöda Wa'edöna ba ihalö ba goni mege no hapai ba ituru götou. Ba stop balbarasi. Mangawuli zui khöda Wa'edöna. Ba ifatunö zui khö namania, ua sa'ae namania sa'ae Gamalisa. Ba wamondrongo da tö mani-mani mate. Ba lö göi. Izahe? Yo awai. Ai, ba ufaigi wönunia sa'ae. Isa namani Zinezia sa imane-mane? Fönu, fönu gösa. Afönu, ba tebai göi ya. Ya mege no ta? Atua wali. Ihaogö wangozana khö Wa'edöna, si mane Fa'edöna. No ohorigö ba zi lö eluaha lima weti kana. Ba hatö sambua tö. Ba lö u'ila bao ba inötö khögu andrö. No ua khöu i'otarai mböröta. Ae faguru. Ae faigi khöu kazia. Na so nudu mödania ba lö ata'ugö. Ba tebai lahalö ganagu andre. Ba me no obe'e ba zi lö eluaha. Lau. Bali-baliu sa'ae ne ufuli u'oroi khöu ofanö ba zi ma'e molu mbanua, abai töhara tou khöu. Sambua weti tö. Ae alui khöu kazia ae lau faguru. Lö ara ba mofanö Wa'edöna ba zi ma'e molu mbanua, habi wamanu zui lau. Mofanö Wa'edöna. Ifasu-fasui mbanua ba lö manö isöndra. Ayo ndrindri götu wa nifaigi zozo no se'o-se'omo. Marasa tö? Lö ara ba i Gamalisa i'ila ana, hawa to se niha manu motang. Igamö-gamö Gamalisa deo. Ana i'ila ana. Rami niha. Rami sibai niha sa lö Gamalisa. Ola böi götu khöda zawa. Aduh. Hana göi da'ö, ana. Ahorian no manu. Ahorian no pawi. Börö wa'atonia me imane khöda, "Fai, fai, tu, tu, fai, ada tau? Fai, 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 fai." Na labu, tapi saya kata ni. Ya, böi mibunu, ya, saya mamunu khöu. Ori. Ori akhö manu no manu, ya, ori akhö manu no pawi. Ya, sebagu khömi saya. Mifoloi ya, wai akhö dödöda. Mibunu ya sa mifoloi ya khömi lekana. Ada lawan ya satu lawan. Hana wa. Böbö khö dalif sudah Wa'edöna. Betul. Ai, lau le. Biasa khönia mulu zawa da tongi. Ata bagi ni khö tai. Gana apa betina. Lö ara mege no ba labagi si khöra i, gana ba weti mege no khö Wa'edöna. Ba mos Wa'edöna ba itoto khöda pöbö. Zawa. Ai foi. Mangawuli manu. Si mane da'ö zui Gamalisa ifatunö khö namania ba io ba, o, tolo da. Tesabata no hanu nama ta mama itu rasai kamari sate. Aduh, di alai saya. Apa? Oho. Kata dua saya. Aduh. Imane wanguma khö waedöna, yu awai sa ya no ku'afu. Ba wa bali ita lumana sa. Hau gangulu fakhi ba si lalö ba wu'irö-irö kuta. Aduh. Na lö fa'iwigu mena'ö ba lö tola manö wowoloi gana'a andrö si ölö beti khöda. Ba hiza i no öbe'e ba zi lö karua. Öbe'e ba zi lö eluaha. Ba öbali'ö ita lumana sa. Ba da'i ndra'odo. Garatö ndra'odo re. Ba ya'ugö sa khöu ba no sanau. Lawa. Bali-bali wori. Bali-bali wori, lali sa anak. Deo kotak. Ai, arawi sa'i kamar sa duhu sa gitu, mari rumah saya ne. Di kota saya. Di kota saya. Wow. Ege-ege manö gi khöda ba edöna iu ha ana ta ba so aya. Hana, ami talo dale kamar sa deo. Atö ba lö nganu ba ta lo katua. Aduh. Ngalu-ngalui uwe ba dalu gatua. Aduh. Lu zara-zara ba ikhe bite ma sama-sama khö. Bödö-bödö ba tegini wale ba gatua. Ba ididi göi ba isa boboto geu. Ba hulö mangera-ngera yö ya lai ba ori kuat. Aduh. Izumba göi ba itohare zawa ba zinga ia tali ka masa hulö zawa. Of, te fodo ba ma dohafani. Ana, ana. Sama kiko ya kota. Izai fasa göi le ka malis. Deo. Wow. Iwa khönia sa, hana ndra'ugö? Wae tema. Aku ya utai ba zawa, aku foto apa ita ya? Wali kami ke tu ita lo gua ana. Marase da zawa. Tobali to lumana itutunö mege no hikai terega momöri khönia. Yo si kayo mege no khö tana magu ba iza börö molo'uto ba no. Ahori ase'i. Ahori ase'i zi na beti ba. Aduh. Tolo da na khögu falu ba danö. Ba ngalui uwe ade ba dalu gatua. Imane khönia zawa, alai da ubele bai döna. Itörö tödögu ya owöni tolou no. Ah, iya, we. Na lö hadia ugö ndra böröta wa'edöna. Ba lö hadia ofeta ma ho mate ndra'o. No he tado, no ötolo ndra'o, da ne ba be'e gana'a ökhö. Ba lö hadia ulö ube fanulö aku le faedöna. Tenga si manda. Da ohe khö namagu. Jahe. Imane khönia wa'edöna iŵa'ö. Lau sadari ana ba tola ganda. Tenga gemi ara o ya jawe. Yo lö uli faedöna. Otoro ni ta ba wara se uli fugö da. Iya betul, lang. Moso kata saya wa yo ke wa'edöna ba ulu. Ana ilo mo tau wa'edöna ba uli saya ba ya bisa ya. Ya. Tohare ia ra ba dögi sebua sara gara Malaysia. Aduh. Ana, iza bakha mege no nama gulö zawa mege no i. Iza isaku. Ilo. Ya, uli saya nemu iza isaku. Kaku ulu to saya. Muhede mege no nonia zawa, iyo ya ma. Ya ni duna-duna guno khöu be. Ni hasa no ya'o. Ya'ia da'e wa'edöna. Hadia khöu ba imane ama zawa mege no, yu andrö le wa'edöna saohagölö no ötolo ndraono, ötolo nonogu. Irege lali lati'ala ira awö niha. Ba hadia si tola mame'e sulö da'a khö. Hadia si tola mame'e sulö ge lali ha okhöta ba ge ba lali harato. Ba lali gi bangu ma so zinanöma. Ba lali gi bangu ma so gurifö ma. Lau, ma te moguna khöu da'e. Fatö'ögu. Atau ta'u göi wa'edöna. Isau. Betul, Zak. Isau wa fatö'ögu apa ya? Ba börö manö wa khari khadeni fatö'ögu ya. I'ofaigi ba yaŵa si so ba högögu andre yaŵa so ba mani-mani. Ato me. Aduh. Ida'i-da'i mege no khöda wa'edöna ma. Ibaya'e si yaŵa högö khöda nama zaŵa mege no. Isöbi sagö. Ayo batare. Aiza mege no. Isöbi mege no. Lau. Isöbi khöda wa'edöna. Aduh we, omoa ka. Aduh. Mani-mani mege no si böli khöda ba högö yaŵa khöda zaŵa. Sane faedöna, awai zi tola mabe'e khöu si tobali sulö nilaumö khö nonogu zaŵa. Andrö hadia ni'andrö dania ba mani-mani da'ö. Aduh. Ba sabali ba so. Aduh. Wa khöu wa'omuso dödö mege no. Waedö. Waedö. Waedöna sa'ae. Lö gogo-gogo mofanö. Ya. Tugi no mo fatunö khö namania. Tabaigi dania omuso dödö namania ba tabaigi ote. Mana ia da'ö waedöna. Ja'i zamege no. Imane waedöna, ana iwo. Du, tarai ke we. Mani-mani da. Mani-mani da, ana mege no khöna mada zaŵa, iu ma adu niatu. Bea oi fahede. Ia ugu ada mani-mani. Omasiga ma, zi sökhi ma, ana duwe. Hayu ada oto ato. Aduh. Ngawalö masa fefu, tongwa da'ö saya manu fahata, taita lebai. Wa khöu wai. Wa khöu wa musul dera mege no iba Gamalisa, deo. Dalam manga wa. Apa kita? Sehat kira lo lah. Arazara mege no le Gamalisa, arazara wa, le uzara-zara ku ifuli zui kaira. Aduh. Lumo khöta. Emai mege no. Lah, terkena betul. Samuza ma'ökhö wöi andrö ma'ifu sa'e, alaŵa ndröfi göi waedöna andre. Na ba khöda mena'ö no, ibiha dödö sa'e, ibiha mboto na mangowalu. Aiza me? Lau. Yo. Masido mena'ö, waluiha samuza gabatö tane. Ba somasido mena Futi Efo Nasi da'ö no duha. Isa mangai ku da'ö, aiza mege no. Ayo tema ukaoni we. Wa khö mani-mani are, aiza mege no. Samuza ma'ökhö me baba. Oi, mege no mani-mani khöda. Waedöna. Ifahere. Yo, ya mai ba nahia andre khögu, Wuti moroi Efo Nasi ono duha, si tobali dania ngapatögu ba ana, duwe, ana. Aduh. Aduh. Otoare khöda no Wuti. Niozalahi beli tödame na lawa, awai gehai. Ai, le khiri-khiri me. Lau. Tarasa ta ba yo heo mo khöda. Waedöna. Waedöna khöda Wuti, na lo kuasa. Ada bagi no sama le, ate fango mau mana Ai. Kemaliwan. Ya, mani-mani, ba, tu harto ba, hadia manu. Nguru duri, ha? Arafa ira le Gamalisa. Börö wa masine gi mege no. Hadia manö böröta ba gamozo wa tola si main daerah, ahori manö gi fatunö khöda, na daruti. Aduh. Iba börö mani-mani andre mege, ba si mane, ba si mane, ba si mane. Andre ba si tola si mane andre na gade. Samuza ma'ökhö le Gamalisa mofanö mege no khöda waedöna ba mbalö halöŵö. Toröi khöda Wuti mo. Me no i'ila da'ö mege no khöda Wuti, tema ihalö mani-mani mege no ba Gamalisa. Ifahede khöda Wuti, yo, ya mangawuli do ba khöma, ba khö namagu khö duwa, ya wunasi. Aduh. Faya. Mangawuli saŵa. Lain na fao khönia. Oh, fao le. Aduh. Siapa lu si fao, so fao. Pokoknya mani-mani mikir oleh ada. Mangawuli khöda waedöna, ifaigi, yo, so mo ada lah, doi. Ifaigi bare-hare. Zi no ibebe mege khönia mani-mani da'ö. Obai, afu. Aduh. Ba u'akhö wa'abu dödö sa'ae waedöna, ba feke eke, wa lae da'u göle mutiana, ba u'ohe da'u, ba wölau mufanö. Feke eke. Lö onora tansa. Lö manö onora ta'ape. Lau. Ara, ara, Gamalisa, ara, deo, ara. Mbaluwa zui. Aduh. Balas cek kilo, men. Yo, ikut sa. Lau. Abu dödö, waedöna. Ifuli zui ia mohalö si mane mege no. Wangoza ra'u. Wangoza ra'u ba gatua. Samuza ma'ökhö le gamalisa deu, lö zara-zara zui khöu. Lau. Ba gatua baru amara sinia ma ifehagi, hasugö yaŵa. Tata deu. Hana ndra'ugö le, Faedöna? Faedöna. Sabu tödö ndra'o dua dewe te. Lau. No ibe'e khögu luo no zao mani-mani sebua böli. Ba no ba i'oloi'ö khögu wuti nono duha yefo nasi. I'alai da'ö khöu le, Wa'edöna. Ya'o wö nitolomö da'a te uno. Na lö hadia ugö da böröta ba no te'alagö ba wesu. Atulö. Tenga simanö. Lau. Da tebo fakoni'ö mao foma'asu. Atulö. Iya he. Awadu khudeu na, ya, mana bisa? Atulö. Tohare mao ba tohare nasu. Ya'ugö da'i ba, Faedöna, saohagölö. No toloni nda'aga melo da'ö. Atulö. Irege lade si mate nda'aga ba khö naro niha. Ba da'e ma be suro da'akhö. Mana te'u, aine. Möi tahalö mani-mani da'ö khö Wa'edöna yefo nasi. Atulö. Iya he. Andrö hasara döra mege no ira gunu festelu. Te'u. Te'u, asu, mao. Yo khöra Wa'edöna malauma. Iya he mi da'i-da'i. Yo asu yo hero. Usu yo. Iya he. Yo gi mao khö te'u yo ya bung. Mofanö ira lao no, langi si nasi kamalisa. Nasi. Au tenasi oi. Atulö. Fetere sa ba yefo nasi. Imane asu ba, ba tadi kata. Ah, yo emang. Abe ege dogo sama ifanoi. Faigi o kada ya ba hogi wa dulu. Atulö. Faigi na so si to mani-mani da'i ba nomo ye, ba nomo wuti khö duha da'i ba nomo kaka. Jam kiro. De ku mo saya itu Kristen aku bisa wa. Atulö. Sabata. O fai te babu kusia wa. Faigi ana yo. Ya asu ya te'u so stau. Muhaka. Ia si tole ba nomo duha ba nomo wuti. Mohaga-haga mege no mani-mani si böböli khö Wa'edöna. Me to möi ba esta, esta mangai. Yo te'u, yo miolo kami. Jurusan mana? Atulö. Dou osisi ta, bega sa. No ile ba, no ilo. Empat to. Wa kheude uza e, ya, ya. Atulö. Feta ya bebe kena ba pate ruti. Ila ana soyawa. Bai faigi to wuti. Mane zangifi, te ma tenga mane zangifi ge, mai ngifi-ngifi wai. Atulö. Ke ta wuti. Fanana ya, ke ta. Te'u. Te'u. Hale ya ba hare-hare. Ida rumah. Falu khera naso kama mao. Iyo, ya, no uso ta. Ai ba ai no fan. Ifuli yo si asu yo. Usu yo ku mao. Yo gi mao ke deo ya mao. Lo langi si nasi mege no deo kamalisa. Ba dalu nasi le kamalisa mohede-hede ira. Imane gi mao yo ba, ya oda ne zame yo da'ö khö Wa'edöna. Iyo de, iyo. Ya ola, ya'o sangai. Ya'o sangai. Imane asu yo le taru kita megena tenga ya'o da so o yami, e. Ya'o solangi so döniami. Ya'o so dönia yami mege na. Böi milau ta ya'o so dan mangai tö ya. Tola tamane mena'ö si fao ira la. Fagölö-gölö. Hulö mowakara. Atoru si to khöda mani-mani, manene. Jahe? Kalau ira ba ngöfi. Ifuli lau magi-agi. Bisa takut kami kibat fadöni-döni khö wa'edöna, fadöni-döni khö wa'edöna. La gamö-gamö khö wa'edöna. Lö bologö dösa le wa'edöna. Umahalö sa mege khö buti fonasi. Mani-mani si böböli da'ö khö. Ba iza börö mege ofatuli ba hura ge ba dalu nasi. Fanguma ba ya'o zo sume khöu, ba ibanö gi siapo ba ya'o zame khöu. Wa to, manene. Ba wa khöu wa'abu dödö sa'e khöda wa'edöna, alai da'ö amile. Mao, asu, te'u. Hara me toru gota. Para tapi aku sa'e khöu ini si manö? Iyo lawa. Fabali ra. Ya'ia wa'i gamalisa nde'o. Börö wa'abu dödö wa'edöna mege no. Ba rakhagö ero bongi ero ma'ökhö. Ihene-hene bewe nasi khöda wa'edöna. Ma'atö tohare ba ngöfi khönia mani-mani sebua böli. Ba ma zui na inötö wa'abongi ba oroma si tohaga mani-mani khönia ba dalu nasi. Ha wa duhu sa da oroma ba nene ba dalu nasi sa bakha so si to. Abu sibai dödö no mege no wa'edöna. Ba wofanö-fanönia mege no iba bewe nasi. Na owe falukha ira hambae? Mohede khönia hambae le gamalisa nde'o. Hana ndra'ugö ba wa'edöna? Arakhagö sa'e ero ma'ökhö bongi. Ba ba dada amanö so ndra'ugö. Alai ndra'ugö le hambae. Sabu tödö ndra'odo andre. No wai atoru khögu mani-mani sebua böli nibe'e khögu zaŵa. Ba dalu nasi andre. Me lö da'ö ba no wai i'ohe futi yöu ono duha efo nasi. Ba no wai momöi ira nasu, te'u, ba mao wangai. Ba ha ba wangawulira ba da'e, ba no wai atoru ba dalu nasi. Andrö abu sibai dödögu. Imane khönia hambae, "Alai da'ö khöu le Fa'edöna." Na lö olifu ndra'ugö ua ndra'odo andre. Ya'o nitolou no. Me so zi möi fagai ba nasi andre ba no la'ohe ndra'o, labe'e ndra'o bakha ba goni. Ba ma so ndra'ugö, ötolo ndra'o, öbe'e harato gana'a khöra. Ya'o da'ö me no. Imanö khönia hambae. Imane gi khönia Fa'edöna, "Hewisa sa ba hambae?" Ba kana si mane da'ö. Imane hambae, "Iyo ba, lö u'ila ube'e khöu hadia zulö sa le Fa'edöna." Lau. Dou tema dania ma'alui khöu mani-mani sebua böli andrö ba nene nasi. Eha tö da'ö zulö nibe'e ba khöu ba wanolou ya'aga. Imane khönia wa'edöna, "Iyo ba, lau i ba hambae. Si oföna u'andrö saohagölö ba da'ö. Ma'atö misöndra sa khögu mani-mani sebua böli andrö." Imane khönia hambae le gamalisa, "Iyo lau ma. Na si manö ba mufanö to ba." Lö ara ba mufanö khöda hambae ba iyo wulo ndra'o nia, ae ribu, gamalisa nde'o. Tohare ba owulo ira, ae, ya si to ba nene nasi. Ha wa lö boto lö khöda hambae ba nene tou so ia ba nidanö, ba nasi. Lafadukhaisi si to nene nasi khöda hambae mege no ana. O lasöndra. La'ohe yaŵa mege no khöda mani-mani sebua böli khö wa'edöna. Ibasi-basia göi ba bewe nasi khöda wa'edöna. Tahu iki khö wa'edöna hambae, iŵa'ö, "He wa'edöna, itolo So'aya. Ya'e tou. Mani-mani sebua böli khöu no masöndra." Imane khönia wa'edöna, "Saohagölö le ba'e." Imane wa'edöna khöra hambae. "Andrö le hambae, saohagölö. No misöndra mani-mani sebua böli khögu. Lau me si manö ba habali ita. Börö wa'omuso dödögu ba mofanö ndra'o ba nomo." Ba imane göi hambae, "Iyo ba, lau na si manö ba mangawuliga göi ba nasi." Mangawuli khöda mege no ua'i wa'edöna le gamalisa nde'o. Ba ua khö wa'omuso dödönia mege no sa'e. Lö ahe-ahe wangawuli. Taya fefu mege no gabula dödö. Ya'ia wa'i wa lalau gowasa. Lafahatö'ö fefu niha mbanua. Ba si manö göi mege no ndra zaŵa. Same'e khönia mani-mani, ba he mao, ba he te'u, ba he asu, ba me no manö göi ira hambae. Ifahatö'ö ahori mege no e gamalisa nde'o. Börö wa'omuso dödönia mege no. Ya'ia mege no sa'e ba Ama Wa'edöna ba Fa'edöna. Owua-wua dödö ba he göi no mbanua. Te ba itolo göi na so zi tusasa tödö mege no. Lö göi olifu ia mene-mene niŵa'ö zatua namada. Ama Wondreka mege no. Fetua si tölu. Da'ö wa'i ba wa'ori wa'edöna, da'ö nifaluania fetua duada Ama Wondreka mege no. Irege itolo So'aya. Oya khönia wa'i howu-howu. Ba hasara-sara dödö. Ba ohahau dödöra. Ba zi sambua ngambatö mege no. Ama Wa'edöna ba Fa'edöna. Hulö si manö da'ö gamalisa manö-manögu, ba si manö nde'o. Na ha wa'arazu dania ba tafuli tafondra ba nahia andre. Na so göi moroi khömi dania manö-manö, ba tema tatutunö khö ndra talifusöda si sagörö Tanö Niha. Lau ira talifusöma si sagörö Tanö Niha, he so ba Danö Niha andre, ba me no manö göi so ba danö rato. Si manö ua manö-manöma ba zadogo-dogo sibai. Saohagölö, mafuli maŵa'ö ita fefu, ya'ahowu.